ओ लग्गी। लग्गी, ओ लग्गी, ओ लग्गी। एंग्है नामे गा हिके तिम्बु भगत और शॉर्टकट नू धरआ पोलनर नामे, से लेन टीएम भगत तेंगदन। ओ, अच्छा, तो नीन अक्कुन एकसते कछनखरआ लगदय? एन गा अक्कुन तमिलनाडु ती कछनखरआदन और इसानुम रअदन, बरचका 3-4 महीना मंजा, इसानुम रअदम एम। तो निंग्है तमिलनाडु का पद्दा मल्ली, हाँ, तो निंग्है मूली पद्दा एकदा हिके? एंग्है पद्दा झारखंड नू, मतलब, असन एंग्है प्रखंड हनी भरनो हिके, और एंग्है सिसई गुसन मनी जैरा खलबी। जैरा खलबी? खलबी, खलबी। अच्छा, जैरा खलबी। ओ, होले निंग्है तेंगना ती लग्गा लगी कि नीन असन तमिलनाडु नू रअदय, कमाबआ गुट्ठी गे केरका रअदय लग्गा लगी। हाँ। तो असन एकसन एन्देर नू काम नन्दय नीन? एन धागा फैक्ट्री नू काम नन्दन। ओ, अच्छा, अच्छा। दव, कोड़े कत्था हिके, कोड़े कत्था हिके। हाँ, धागा। तो नीन एंग्है ती ढेर उल्ला ती कांटेक्ट नना लगदय और एंग्है ती ओहरा नना लगदय कि निंग्है ती कछनखरआ बेद्दन वीडियो कॉल नू। तो इन्ना कछनखरआ गे मौका ख़क्खरा, तो एकासे लग्गा लगी कछनखरआ गे नम्है? एकदम बहुत, बहुत सुंदर। एन गा, मतलब, अक्कु साल भर मना का लगी वीडियो एरते एरते, तो एकासे जे बात नन्नर, ईस गही नंबर, मतलब, एकसन बेद्दनर, वीडियो डायरेक्ट एरदन होले गा नंबर मा ख़क्खरी। तो एकसन सब्सक्राइब लाइक गही मतलब हन्नी तिंगी मला, तो असन मतलब सोचकन, तो इया तरा जे नंबर एथरा, तो कांटेक्ट, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल कांटेक्ट मतलब लिखचका रहचा, तो असन ईरकन तो अरे साला ईद नंबर, ई नंबर दिम के होतई बअर की एन लिखचकन कॉपी नू अरा अदिन उइकन। ओ, अच्छा, ई लेखा निंगा गे इन्ना नंबर ख़क्खरा और कछनखरआ गे उंकय बआ। हाँ, हाँ। तो एन गा इकला जे होबा लिखन। तो नीन एंग्है ती कछनखरआ बेद्दा लक्कय, एन्देर एम खास बात रई का, एन्देर एम कत्था बआ बेद्दा लक्कय? खास बात गा छोटे सन ओन्टे खास बात रई। मतलब ख़द्दर जे आलर गा कुँड़ुख़ कछनखरना की बहुत चिहुट नन्नर, चाहे बातचीत नन्नर, दूसरारिन बअनर कि एन्देर गे मा सिखाबअदर, चाहे लाखों गही भीड़ नू मतलब माइक तुरु कछनखरनर कि नम्है भाषा एरा हरो बेड़रा लगी, तो एकासे मनो बअर की कछनखरनर हजारों गही भीड़ नू। तो नौकरी चाकरी जे धरनर, एम्है छोटे एड़पा तो खैर कछनखरनर दिम, लेकिन नौकरी चाकरी धरनर चाहे पैसा रकम अगर मोटा मंजा केरा, ख़ज्ज एड़पा नू गा कुँड़ुख़ कछनखरनर चाहे सादरी कछनखरनर, और बिल्डिंग एड़पा मंजा केरा होले गा एकदम अदिन खतम। अच्छा, निंग्है बअना की माने कि नम्है कुँड़ुख़र थोड़ा लिखनर पढ़नर की नौकरी गुट्ठी मनी, कोहाल तनिसुन मन्नर, यानी खुर्जी पट्टी आर गुसन मनी काली, होले आर तनिसुन बग्गे कोहा मन्नर कानर, एन्ने बअना की माने। हाँ, जैसे ख़द्दारिन बओर कि, मतलब, देहात नू रओर होले, "ए, हिने आव, कहाँ जात हिस? तोर गरू छोड़ेक आहे, ई करेक आहे, ऊ करेक आहे," बओर। और जब शहर तरा कालो, और पैसा कौड़ी जे मनो कालो, होले, "ए, कहाँ जा रहे हैं? तुमको हम का बोले थे? पढ़ने बोले थे, शाम को काहे नहीं पढ़े?" तंगियो अन्ने बओ, तम्बस गा बॉर्डर नू रअदस, चाहे एकसन लंदन नू रअदस, अदी कोई ठिकान मल्ला, लेकिन कुक्कोय ख़द्दारिन मतलब ध्यान मन्ना चाही। अरे कछनखरआ बलदी तो का एम्है यानी समाज नू का किताब पुस्तक हूँ मल्ला का? हाँ। मने कि नम्है कुँड़ुख़र जे थोड़ा लिखनर पढ़नर की नौकरी गुट्ठी ख़क्खरी होले आर गा अउरी मोधरनर, मने कछनखरआ मल बेद्दनर नम्है भाषा नू रा। हाँ। और जैसे बाजार हाट नू हूँ चाहे एकसन हूँ लजरनर कुक्कोय ख़द्दर, "ए, कुँड़ुख़ कछनखरआ होले कुँड़ुख़र बओर, हिंदी कछनखरआ बलदी का चाहे बलदय का?" तो ई सब सिस्टम रई, से लेन बआ बेद्दन नम्है कुँड़ुख़ारिन कि एका बारी ख़द्दर की जब बई कुलरई, आ बारी अरे किताब, किताब भी मतलब कुँड़ुख़ व्याकरण तुरु भी मतलब कुछ कुछ मतलब सिखाबअना चाही। नसगो बगारिन बओय होले दे होय, एम्है पद्दा नू मा कछनखरआ लियर, चाहे एंगन लूर मल्ला, अरे लूर मल्ला तो नेकन लूर रई, ने मतलब अयो गही कोख तुरु सिखरअर की बरचकी रई, इसन बरनर की सिखरनर। अच्छा भइयो, नीन बहरी रअदय, तमिलनाडु नू रअदय, कोयम्बटूर नू रअदय नीन असन, तो नीन असन ईरकय हअन कि अस्ता जे तमिलनाडु ता आलर रअनर, आर एन्देर भाखा कछनखरनर, आर सादरी कछनखरनर का हिन्दी कछनखरनर? ईर गा तमिल कछनखरनर। तमिल कछनखरनर मला, तो तम्है भाखन गा आर मला, मलम करनर। मला। असन हिन्दी मल कछनखरनर, नीन अख़दय। हिन्दी गही नामे निसान मल्ला, मतलब बहुत आलर जे जादे पढ़चका लिखचका अख़नर। हाँ। छिटफुट अख़नर, लेकिन जैसे तमिल गा आर गही परफेक्ट रई, तमिल अख़ोर और हिन्दी गा बलनर। माने असन हिन्दी मल कछनखरनर और तम्है भाखा तमिल नू कछनखरनर, एन्ने बआलदय मला। तो नम्है कुँड़ुख़र निंग्है कत्था ती सिखरनर नेकअन का भाई, जब तमिलनाडु नू आलर तम्है भाषा नू कछनखरनर, तो नाम कुँड़ुख़त एन्देर गे नम्है भाखन मल कछनखरदत और हिन्दी और सादरी और फलना एन्दरा मल एन्दरा कछनखरदत। तो इत्रु आर गे सिखरना चाहिए कि भाई अपन भाखा नू जे प्रेम रई, चोन्हा रई और चिन्हा, आद नम्है ओन्टा पहचान हेके कुँड़ुख़र गही, और पुरखर गही चिचका खुर्जी पट्टी हेके, तो अदिन मल एबसाना चाहिए। या दुलार और मया मन्ना चाहिए कछनखरआ खतरी। मन्ना चाहिए। तो का नीन असन कोयम्बटूर नू रअदय, होले कोयम्बटूर ती अस्ते बस ख़क्खरई कोयम्बटूर ती ऊटी काला गे, तो एका मला ऊटी गुट्ठी मल कुद्दा केरका रअदय? ऊटी गुट्ठी गा मा केरका रअदम, एदे अक्कु गा धीरे धीरे समय बरआ लगी, फग्गु के कालोम। ओ, तो असन निंगा गे कोयम्बटूर ती बस ख़क्खरओ, और करीब ढाई घंटा की रास्ता रई, 2.5-3 घंटा। और एन गा दोई तीन बार केरका रअदन, दोई बार केरका रअदन। ऊटी बहुत पहाड़ी एरिया हेके, बहुत सुंदर जगह रई, एरना लायक जगह रई। और असन फिल्म गुट्ठी शूटिंग मनी, यो, इदा शाहरुख खान गुट्ठिर की फिल्म गुट्ठी असन शूटिंग मंजकी रहचा, दिलीप कुमार सी असन जेल नू मंजकी रहचा। तो बहुत अच्छा लग्गो, असन जरूर कुद्दा कालके असन रअदय होले। और एन गा सोचा लगका रअदन मला। हाँ। कि ती एड़पा केरोन कि निंग्है गुसन कालोन और कुछ कुछ वीडियो ऑडियो के बारे में सोचोन। मतलब ये लिपि के बारे में ख़द्दारिन लेके कालोन और मतलब एकासे ईरिन मतलब गाइड नन्ना मनी एकासे मतलब और होले सिखरओर से मतलब कुँड़ुख़ ख़द्दारिन कछनखरओर कि कछनखरओन एन और वीडियो नू एरोर तब आलर बओर कि हाँ मन्ना चाहिए। एंग्है एड़पा ता ख़द्दर 2008 नू सिखिरका कछनखरआ गे। ओ। 2000 पहले बल्ला लेका। तो निंगा गे हूँ कछनखरना रई और ख़द्दारिन हूँ सिखाबअना रई, निंग्है भइयो बगर बहिनर रअनर आरिन सिखाबअके, और पद्दा नू हूँ नीन थोड़ा चिहुट ननके का मतलब पद्दा गुट्ठी नू बरदय मला, होले पद्दा ता जोंख़ारिन ख़ोंड़के, पेल्लारिन ख़ोंड़आ ओंगदय, ओन्टा मीटिंग बेस उइके। और असन बअके कि नम्है कुँड़ुख़ भाखा हिके हरो कुँड़ुख़ ती कछनखरआ होरमर। है ना, एन्ने बअके। तब, मतलब, ई तो ओन्टा सोचना की बात हेके, जब अगर नीम रहचकर होतई, लगभग ओहे 8-10 साल की रहचकर, आ बारी एम्है राजी, बाबा बगर कछनखरआ लियर पचगिर, और परब, त्योहार, ख़द्दी, जतरा, सेंदरा नू, मतलब, आ समय ता रीझ ही कसे रहचा। निम्है समय ता निम्है मतलब छोटे रहचकर, 8-10 साल की रहचकर होतई। आ समय जब नगड़ा जब मेंदरआ लिया डम्मा, त आ साला 2-3 किलोमीटर ती मतलब कुछ दोसरा पद्दन हूँ नलना, बेचना, ईद मतलब ओन्टे कतई सुंदर रहचा। एम्है एन जब सन्नी रहचकन मला, तो आ बेड़ा ता कत्था दिम नन्ना रहचा, और आ बेड़ा नम्है कुँड़ुख़र बहुत सीधा साधा रहचर। और राजनीति गुट्ठी बग्गे मल रहचा, पद्दा खेप्पा गुट्ठी नू। एकदम सोरठा आलर रहचर और बेंजा गही जे नीन कत्था बआलदय या बाजा गुट्ठी गही, तो ठेठ बाजा अस्सा लगियर आ बेरी और जम्मो पेल्लर जोंख़र ख़द्दर पच्चो पचगिर गुट्ठी नला बेचा लगियर और बेंजा नू विशेषकर, मने बेंजा उल्ला गा रोज दिन आलर गही परब दिम रआ लगिया बा। और ओन्टा पद्दा ती दूसरा पद्दा मने काला लगियर बेंजा असन, बेंजा नला गे जोंख़र पेल्लर गुट्ठी काला लगियर। और परब नू हूँ अन्ने मना लगिया, खूब बाजा गाजा मना लगिया। इन्नेला गा बेंजा नू हूँ एरदन कि डीजे बाजा गुट्ठी ख़रख़ी, बहुत साउंड बॉक्स नू ख़रख़ानर। और साउंड बॉक्स ख़रख़ानर तले अन्ने नलनर, मुरुख ठचक ठचक नलनर। तो अन्दा रिझ गा लग्गी हन, लेकिन अन्ती आद गा नम्है परंपरा और संस्कृति मल्ली। एकासे बात है। बात गा सही रई। भाई, नीन अपन ती नगड़ा और मांदार गुट्ठी अस्सोय होले, अदी की जे एम्बर ई आद गा नन्ना रई, दूसरा रई पाड़का नीन ख़रख़ा एकदम, और नीन बइयन गुट्ठी उठा कि मुरुख नला घोड़ो बेसे, तो ईद गा संस्कृति की कत्था मल्ली, नम्है संस्कृति बेड़ारआ लगी होले। एंग्है बअना हिके, जमाना के हिसाब तुरु एन्देर एन्देर चीज बरआ लगी, तो अदिन यूज नन्ना, मतलब, अपन विचार हिके। साउंड जे बरचा, मोबाइल बरचा, आलर की अकय सुविधा मंजा। हाँ। एन मना, लेकिन जे रई अदिन यूज नन्ना, अदिन अगर अदी गने एका अगर बल्लोय होले गा, अद गड्डी नू तुक्को दिन। हाँ, या एंग्है एन्ने बअना रई कि अक्कु नया नया बाजा गुट्ठी रई, गिटार रई, हारमोनियम रई, बेंजो रई, बेंजो गा खैर मुंजुरआ लगी, लेकिन केसियो गुट्ठी रई, बहुत तरह की बाजा गुट्ठी उरखा, कोनो तबला गुट्ठी रई बा, ट्रिपल रई, तो इबड़ा गुट्ठिन असना चाहिए, कोई बात मला, स्टूडियो नू पाड़ना चाहिए, लेकिन बेंजा नलो बीरी विशेषकर और परब त्योहार गुट्ठी जे भी जतरा गुट्ठी मनी, तो अबड़ा इन्द्रिम भी पद्दा नू जे प्रोग्राम मनी, अइय्या डीजे अस्सा की अदिन अम्बा नला बेचा, एंग्है बअना। नीम एड़पा नू मेना ना, एड़पा नू नीम यूट्यूब गुट्ठी कोल्ला, एन्ने वीडियो गुट्ठी ओन्द्रआ, सीडी ओन्द्रआ, गुट्ठी की अदिन मेना, है ना? तो आद दव मनो यूट्यूब नू एरा, लेकिन अक्कु पद्दा ता प्रोग्राम नू या बेंजा नू नीम अक्कु कुँड़ुख़र नलोर बाजा अस्सर की, होले गा आद गा संस्कृति खतम मनो का मला, डंडी की जे संस्कृति रई, तो आद गा खतम मनो कालो मला, ओंगे ना जे परंपरा की कत्था मनी, पद्दा नू जे फंक्शन त्योहार गुट्ठी मनी, बेंजा गुट्ठी मनी, इन्द्रिम भी छठी गुट्ठी की प्रोग्राम मनी, अइय्या ओन्ना मोख़ना मनी, असन नमा गे डीजे बाजा मल असना चाहिए। असन नाम अपन तिम बई ती पाड़ना और बाजा असना चाहिए। होले तबेम नम्है जे मूली जे रई संस्कृति गही अम्बा अदिन नाम अख़आ ओंगोत। ईद गा मतलब कायदा कत्था हिके, तो एन्ने मन्ना चाहिए, लेकिन एन्देर बओय, अक्कु जमाना जे बरचा केरा, गूगल जमाना बअनर, मतलब, आ जमाना फैशन गही जमाना बरचा केरा। हाँ, तो फैशन हूँ नना, है ना, उर्मी किसिम नना, लेकिन जे मूली रई कत्था रई विशेषकर इन्द्रिम फंक्शन गही बेड़ा नू अन्ने अम्बा नना, है ना, अदिन। हाँ, बात गा ईद सही हिके, एन्ने मा मन्ना चाहिए। और कुँड़ुख़ समाज तरा आलारिन एरोय होले गा जादे छितिर बितिर रअनर। अक्कु नम्है कुँड़ुख़र करम बेचा लगियर, अखड़ा नू बेचा लगियर, है ना? बेचनर, अक्कु नू बेचनर, लेकिन अन्ती अक्कु अखड़ा गुट्ठिन शुरू ननो चाहिए, डीजे बाजा और मुरुख एन्ने किंदरा, अच्छा लग्गो का? मल लग्गो मला। लेकिन रई मला, अक्कुन जे पद्दा खेप्पा नू एरा, चाहे राँची टाउन नू एरा, भले बिना डीजे गही मा हनी नलो। और एरदन एसेन, मतलब राँची नू एन बहुत हॉस्टल नू रअदन, कुद्दन गुट्ठी संगेर गुसन, तो कोहा कोहा आलर, बुद्धिजीवी आलर असन कानर कि आर गने नलनर बेचनर, और आर जब मतलब एकसन नू मीटिंग सिटिंग मनी, चाहे समाज की कत्था उरखी होले, बअनर कि एरा हरो, मने एम्है भाषा मोधरा का लगी, बेड़ारा का लगी, हाँ। तसे आरिम डीजे उड़ को उड़ नलनर। ईद गा बड़ा बेकार, एक दूसरिन बअना मला कि हिंदी नू कहावत रई ओन्टा, पर उपदेश कुशल बहुतेरे। मने नन्नरिन सिखाबआ गे बहुत आलर, बहुत उस्ताद मन्नर, दूसरन खूब बओर एन्ने एन्ने मन्ना चाहिए, मन्ना चाहिए, स्टेज ती बओर, माइक ती बओर, है ना? लेकिन तम्है एड़पा नू चाहे अपन ख़द्दारिन गुट्ठी सिखाबआ पोल्लनर। तो इदिन कुँड़ुख़र गे ध्यान चिअना चाहिए कि भाई, नाम दूसरारिन एकला मल सिखाबओत, अपन एड़पा नू हूँ ध्यान चिअना चाहिए, अपन एड़पा पल्ली नू ख़द्दर ती, पच्चो पचगिर ती, अपन ख़ई ती, मेतस ती, है ना, कछनखरना चाहिए कुँड़ुख़। तबे मला नाम दूसरिन बआ ओंगोत। मला नामी मगर मल रओ ठीक होले दूसरिन एकासे बआ ओंगोत। दूसरा कुँड़ुख़ारिन पोल्लोत तो सिखाबआ मला। तो नमा गे उर्मिन ती कोहा नमूना बनना रई और खुदेम कुँड़ुख़ कछनखरना चाहिए और अपन एड़पन हूँ कछनखरना चाहिए। होलेम नमा कुँड़ुख़ कत्था मल बेड़ारो। तो ओन्टे छोटा सा डंडी हूँ मन्ना गाना चाहिए क्या, है का? हाँ, तो एन डंडी मेना बेद्दल कन, मझिन मेनोन सोच करत कन, लेकिन कत्था नीन और तेंगा हल कहना पोलकन बआ। तो ओन्टा डंडी मेन्ता, एन्देर डंडी मेन्तोय। जैसे कुछ एकता की संबंध नू छितिर बितिर मना ना, मुनखा लगी अदगे बारे नू कुछ तगा ओन्टे डंडी मतलब थोड़ा सा, मतलब ज्यादा लंबा मला, छोटा सा। हाँ, दगे पाड़ा। तो शुरू ननादन। बरहरो कुँड़ुख़र बरहरो बया, बरा बया एके तमा ना रे, बरा बया एके तमा ना। बरहरो कुँड़ुख़र बरहरो बया, बरा बया एके तमा ना रे, बरा बया एके तमा ना। एके तमा नर धर्म नमय कीरो, मला होले दहेनु कालो बया, मला होले दहेनु कालो। पोंप लेखे राजी, सोना लेखे राजी, हीरा राजी खातिर ला। अगी रे हीरा राजी मुने खाला गी। बरहरो कुँड़ुख़र बरहरो बया, बरा बया एके तमा ना बया, बरा बया एके तमा ना। एके तमा नर नमय राजी कीरो, मला होले दहेनु कालो रे, मला होले दहेनु कालो। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया पाड़का एन घे, एन्ने में डंडी गुट्ठी हूँ पाड़के की नम्है कुँड़ुख़ारिन सिखाबआ के। तो एन्देर एन्देर डंडी गुट्ठी पाड़ा हते ने? एन गा डंडी गा होरमा लेखे पाड़दन, लेकिन जे स्टूडियो तरा घाय चिउट रहचा, लेकिन भइयोर कुछ ज्ञान चिच्चर एंगन। हाँ। तो जैसे अक्कुन जे रअनर भइयोर, भंडरा ता सोंटेस भइयोस रअदस, आस गही नाम है कि सोहन, और आस काफी कुँड़ुख़ नू म्यूजिक, मतलब म्यूजिक कमदस आस, और आस गही दिम अक्कुन वीडियो बरआ लगी रई, जितना भी म्यूजिक चिअदस अक्कुन। हाँ। तो आर गने बहुत उल्ला एन 2-3 साल, 4-5 साल लेखे कुद्दकन, और आरिम एंगन किसियो असना गही कुछ शिक्षा चिच्चर, और थोड़े थोड़े गा मुरली बाँसुरियो हूँ असदन, लेकिन इसन गा हइये मल्ला, तले एकसन एकासे मेन्तोय। अच्छा, अच्छा। तो बहुत बढ़िया। और ओन्टा अक्कुन डंडी मेन्तोय, कहाँ से एन्दरा गही मेन्तोय, करम गही मेन्तोय, जतरा गही मेन्तोय, का और एन्दरा गही मेन्तोय, का ख़द्दी गही मेन्तोय? इन्नेला गा बेंजा उल्ला अंड़सा लगी, बेंजा अक्कुन बेंजरओर आलर, खूब बेंजा उल्ला अंड़सिया दिम केरा बआ। तो बेंजा डंडी गुट्ठी? बेंजा डंडी मला, और ओन्टे डंडी मेन्तादन जे पद्दा खेप्पा नू मनी अदी। अच्छा। दो चार कालस पढ़ी लिखी ले ले, तोय मइय्याँ ईटा भट्ठा गे ले रे, तोय मइय्याँ ईटा भट्ठा गे ले। दो चार कालस पढ़ी लिखी ले ले, तोय मइय्याँ ईटा भट्ठा गे ले, बुचू तोय मइय्याँ ईटा भट्ठा गे ले। ईटा भट्ठा गे ले, बड़ mobile ले ले, Facebook में जोड़ी खोजी ले, ले ई मइय्याँ Facebook में जोड़ी खोजी ले ले। जनम करम दे ले, आयो के नी सोच ले, तोय मइय्याँ जोड़ी छाटी ले, ले ई चू तोय मइय्याँ जोड़ी खोजी ले ले। जनम करम दे ले, बात के नी मान ले, तोय मइय्याँ ईटा भट्ठा गे ले रे, तोय मइय्याँ ईटा भट्ठा गे ले। ईटा भट्ठा गे ले, बड़ mobile ले ले, तोय मइय्याँ जोड़ी पसिंद कर ले रे, Facebook में जोड़ी खोजी ले ले। आयो के नी सोच ले, बाबा के नी सोच ले, तोय माया बड़ मोबाइले, ले रे तोय माया जोड़ी छाटी ले, ले। बढ़िया, बहुत बढ़िया। बढ़िया भइयो, जमाना एन्नेम बरचकी रई, आलर अक्कुन ऑनलाइन बेंजा गुट्ठी हूँ मनी, अख़ालदय का बल्लदय, आजकल बेंजा गुट्ठी हूँ ऑनलाइन ननर चिअनर, अक्कुन तरह तरह की व्हाट्सएप और फेसबुक गुट्ठी चइल बरचा, और अक्कुन मेट्रो, मने बेंजा गही ऑनलाइन बेंजा हूँ पसंदा पसंदी नन्नर, नीन बाचकय डंडी नू फेसबुक ती हूँ मनी, फेसबुक ती पसंदा नन्नर आलर। तो इबड़ा गुट्ठी जायज कत्थन बआलदय, लेकिन एंग्है बअनर ई कि नम्है जे कुँड़ुख़र गही बेंजा पाही गुट्ठी नू जे रीत कमचकर, ई डहर बाट गुट्ठी एकनर, अबड़न नन्ना बहुत जरूरी रई, बहुत जरूरी रई। और कई ठो एन्ने हूँ एन ईरकर अदन, अक्कुन पिछला जे ओन्टा लाइव वीडियो कमचका रहचकन, अइय्या तिंगका रहचकन कि पसंदा पसंदी में आलर बेंजरकर रहचर आर, लेकिन अक्कुन आर गे मल पटआ लगी और अक्कुन जुदा जुदा रअनर आर। तो ई फेसबुक गही दुनिया ती नम्है पेल्लर जोंख़र कुँड़ुख़र चक्कर नू अमके काला, नीम दौ संगे डगर बाट गही संगे अगुवर गही लेकर के बेंजरआ चुंजरआ, आदिम बढ़िया टिकओ निम्है। मने काहे कि फेसबुक गुट्ठी ती नीम बेंजरओर होले आद गा नीम चेहरा गुट्ठिन मला एरालदर, आरिन मला एरालदर, आस घूमर एन्दा मंजा का, पच्चकर आस का, खद्दीम रअस, उर्मी चीज ताल मल मोख़ना चाहिए मला। काहे कि अइय्या फेसबुक नू आलर बहुत, अक्कु आस एन्दरा तेंगालदस, सही तेंगालदस का मल तेंगालदस, खाली कत्था भर चिकन चिकन कमओर तले नीन अगर निंग्है जिया लग्गो कालो, ओखन पसतरना अम्बन मनोने कान। होंगे ना, नम्है पुरखर गही जे चिच्चका रीति रिवाज रई, डहर बाट रई, कई बार एकनर आलर, कोहा पाही गुट्ठी नन्नर, इबड़ा गुट्ठी नन्ना चाड़ रई, मने रीति नेग ही अनुसार बेंजरओय, तबे निम्है बेंजा गुट्ठी में बरकत ख़क्खरओ, आशीष ख़क्खरओ, और आद टिका ओंगओ। सही। लेकिन डंडी जे पाड़कन, तो पद्दा गुट्ठी नू एरदन से ले नू सोचकन कि कुछ आन तेंदर मनो। अरे पुरखर गही डंडीन गा एन अख़ादन, लेकिन भी मतलब कभी-कभी खुशी मनी काली, अरे कुँड़ुख़ आवाज नू हिके ख़द्दर एन्ने मननर, से ले कभी-कभी मनी काली खुशी। नीन गा डंडी पाड़कय ठीक नंजकय, निंग्है डंडी दौ रई और जे मना लगी अदिन नीन ओन्टा इसन ओन्दरकय आलर गुसन, नम्है कुँड़ुख़र गुसन। और इद हकीकत हिके, नीन एदआ बेद्दय कि एन्ने मना लगी। तो अच्छा रई निंग्है डंडी पाड़कन कोई गलती मल्ला, नीन आलारिन एहसास नन्तआलदय कि भाई एन्ने मना लगी। तो अक्कु नम्है कुँड़ुख़र एजरनर और अख़नर नेकान। ढेर बेड़ा मंजा, तो इन्ना उतने में कछनखरओत। ठीक रई, ठीक रई, बहुत बढ़िया, धन्यवाद एंग्है तरले, और इन्ना बातचीत मंजा, एंग्है जिया खुसमारा, कै रोज ती सोचा लक्कन बात मनो मनो बारकी, और ई लेखे एम्है कुँड़ुख़ारिन एकासे कछनखरकम, अन्ने लेखे होशियार मनना चाही, पढ़चका लिखचका आलारिन अन्ने मा बअना चाही, मतलब हिंदी तुरु मा होना चाही। अरे आद गा मतलब हिंदी आर ऑलरेडी सिखरओर दिम। मा सिखबाचको। हाँ, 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 ठीक बात है। तो निंगा गे बहुत बहुत धन्यवाद फिर से चिअदन, काहे कि नीन एंग्है ती कछनखरआ बिद्दकय और इन्ना समय चिच्चकय, कछनखरकय और बहुत कोहा कोहा कत्थन नीन बाचकय। एन्ने कोहा कोहा कत्था गे, कुँड़ुख़ारिन जे ती गा बाचकय तिंगकय अदी खतरी गे बहुत बहुत धन्यवाद, ओलगदन। ओलगी, ओलगी, ओलगी।